Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Шииратдин ким башламишзава чна. Къе чи шииратдин кимел Махачкъалада государственный университетдин филологический факультетда са кьадар студентар хтанва, первый курс акьалтӀарна, кьвед лагьай курсуниз камар къачунва. Къе практикадиз абур хтанвайла, кьадай къудратдай хьиз, чи дворецдин гьаятда зал гьалтна, абурун муаллим Гаджи Гашаров ва адан стха, и кӀеретӀ хтанвай студентри чи халкьдин сивера акьуллу, камаллу гафар, вуч аватӀани тарихдихъ галаз, литературадихъ галаз алакъалу материалар кӀватӀ тунвайбур я. И кӀеретӀдин старостани язва Алисултанов Мурад. Квез вирида санлай хвашкалди. Чун шад я куь атунал, куьн за чидайди шад я, СтӀал Сулейман къекъвей райондиз атана, и Кьасумхуьрелни къвез хъфейди я ман, и райондиз атана, гзаф ихьтин инсанрин мурад авайди я. Гагарин акуна кӀанда, Пушкин акуна кӀанда, Пушкинан ватанда гьикӀ фена лагьана, им СтӀал Сулейманан район я, СтӀал Сулейманан ватан я. ГьакӀ хьайила куьн и бахтлу, и берекатлу райондиз атанва, за умудда куьне куь материалар кӀватӀдай вахтунда, квез гзаф материалар жагъида. Ина гьи касдин къуьнелай акьуртӀани, гьам шаир, гьам писатель, гьам художник, гьам композитор, гьам манидар, ну, гьа са вахтунда виридаз фу гузвай зегьметчияр авай район я им. Адалай алава яз, чи райондин кьил, муниципальный тешкилатдин кьил, мад куь университетдин филологический факультетда тарсар гайи муаллим Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович я. Зунни шад я куьн лагьайтӀа, гьа куь ацукьнавай партайрихъ ацукьна, столрихъ ацукьна, зани са 30 йисан вилик гьа куьне хьиз тарсар чирайди я, экзаменар ахкайди я, яни чун са кӀвалин са хизан я. ГьакӀ хьайила, Мурад, чан хва, куь иниз атунин метлеб вуч ятӀа лагь. Чун иниз атанвайди сад лагьай курс акьалтӀарна, лезги чӀалан родной фольклор кӀватӀда лагьана СтӀал Сулейманан райондиз. Яни куьне квез ганвай гьич задание ава, яни сивин яратмишунар кӀватӀун. Куьне, квез тахминан чизвани, гьи хуьруьз фида, гьина вуч ава, чизвай ксар авани? СтӀал Сулейман райондин кацвай хуьрериз, СтӀалдал, Гереханан совхоздал. Гьи хуьруьз фейитӀани квез хъсан гъавурда авай инсанар, камаллу инсанар, уьмуьр акунвайбур жагъидайди я. ГьакӀ хьайила заз квез чизва, куьне материал кӀватӀзавайди я. Куьне и хел, муаллимрин хел хкягъунихъ гьихьтин метлеб ава? Лично вуна ваз лагь, исятда дуьньяда цӀанва жуьреба-жуьре пешекарвилер. Вот и лезги чӀалан муаллим хьун паталди квез квекай куьмек хьана, квехъ гьихьтин мурад ава, экечӀна гьаник? Гьа вуч кӀватӀун хьуй лагьана, экечӀдач хьуй, яни? Сад лагьайди, жуван хайи дидед чӀал чир хьана кӀанда хъсандаказ. Куьн гьи школада кӀелна? За Зик хуьре, Зикрин школада. Зикрин школада. Зикрин школада. Тарс гайи муаллим вуж я? Искендаров Искендар. Маният яни, ама. Ам директор. Директор я. Ам мани чи школан директор я. Я. Лезги тарс ни гана квез? Искендаров Искендар. Гьади гада тарс. Хъсандиз. Куьн гьи хуьряй я? Сулейман-Стальск. Гьи хуьряй я? ЦӀийи Макьар. ЦӀийи Макьарда. Ни хъсан муаллимар авайди квез? На гила хкяни тарсар я ма? Ну, дуьньяда гзаф профессияр ава, амма гьарда вичи хкязва. За муаллимвал хкяна, зун русско-дагестанский отделениеда кӀелзава. Ана лезги тарсарни гуз жезва, урус тарсарни. Лезги тарсар гунин метлеб я хьи, жуван халкьдал рикӀ хьун, жуван чӀалал рикӀ хьун, жуван чӀал виниз хкажун. Гьар са инсандиз лезги чӀал хъсанни чидайла, адан кьил гьамиша вине жеда. Куь районда я? Магарамкентский. Магарамкент. Гьи хуьряй? Новоаул. Новоаулда. Заз ана ярар-дустар гзаф авайди, Магьмудалай башламишна. Так, квез ни гана тарс лезги чӀалал? За лезги чӀал изучать авачир. Туш? За азербайжанский чӀал изучать авачир. Заз чизва куьне, Новоаулдавайбур азербайжан чӀалалди рахазвай чӀал заз чида ма, эхир-эхир гьа я кьван. Квез кьилдани лезги чӀал авани? Азербайджанский. Азербайджанско-лезгинский язык. Я. Куьне ина? Сулейман-Стальский, Сулейманова, да, я, ЦӀийи Макьаралай я зун. Я. ЦӀийи Макьаралай. Куьн ина, бала? Рутульский районда. Рутульский районда, Кьуьлуьда. Кьуьлуьда я? Зунде чара авайтир вуна. Кьуьлуьдани. Са. Ана Рутулда исткей, амма Майисат яна вужедласа хъсан учительница ава ана. Рутульский районда хуьр, зи хиялда амач, интернетдик квайди я, да пай, чи алакъаяр авайди я адахъ галаз. Так, рушар, куьн ина? Кьурагь районда, Аладаш хуьре. Гьи хуьре? Аладаш. Аладашда я. Между прочим, Аладашдин руководительди завай тӀалабна чпин хуьруьз са шиир кхьена мани ийиз. Ахпа за шиир кхьена, припев жагъин тийиз хьана. Ахпа зун фейила а чӀехиди авач лагьана кӀвале. Ахпа гуьгъуьниз заз лагьана, абуру авазвайди я, ана тӀуьнар-хъунар ийиз авазвайди я. Зун мад хъфена. Мад авач лагьана. Пурла цифед хъфейила, вуч и заз герекзавай итимди уьмуьрдин юлдаш зи бывший ученица хьана. У, я чан Сажидин муаллим, багъишламиша, муькуьди. Ахпа атӀабур зукьна кьисман хинкӀар за незвайбур тир. Ахпа за лугьузва, куь хуьруькай за шиир кхьена, припев жагъиз авачир. Жагъанвани эхлан, Аладаш, Аладаш лугьузва, хуьруьн чӀехибур чпин кьил Аладаш, Аладаш хьана. Куьн гьинай, бала? Мегьарамдхуьруьн районда Хужа-Къазмаяр хуьре. Хужа-Къазмаяр, я? Куьне ваз гьикьадар ихьтин чан алай цуькверин букет я, куьне гила, вуна куь хуьряй жагъурда кьван ихьтин камаллу гафар, муькуьбур, тӀабур. Ну, заз гила кӀанзава, куьне и шииратда рикӀ алайбур авани? РикӀ алайбур куьне вирида рикӀ алайди я. Ну, кхьиз гъиле авайбур авани? Особенно рушари пек алтадна михьдайла, хъсан настроение авайла, къведайди ихьтин хиялар, муькуьбур. Ну, куьне гьелелигда ихьтин кхьинар ийизвач ма авани? Авун паталди вуч авуна кӀанда? Гзаф кӀелна кӀанда классика. Куь гила сифте гьатнавайбур я, куьне за умуддик куьне куь кӀелдай факультет куьтягьдалди, куьне гьелбетда газетриз гуда материалар, куьне рассказар кхьидайда рассказ кхьида, шиирар кхьидайда шиир кхьида, музыкада машгъулда, чуьн машгъулда ийида. Гила квез ихтияр аваз ятӀа заз куь рикӀик квай вуч суал аватӀа гуда. Гьихьтин суал аватӀа лагь, гьи рекьяй квехъ гьихьтин суал гуз, гуз. Зун, месела, 25 йисуз за тарсар гана. Куьтягьна гуьгъуьниз факультет. Ну, исятдани зун кӀвалахиз кватӀани школайра физва, гзаф са цӀийи кӀвалах авуна за. И къачувалди школада авай аялри шиирар кхьизвай тир. Школайра кхьизвайди я. Ну, гьабур сад-кьвед амукьайтӀа, муькуьбур къакъатзава шиирдикай. За и чи школа, чи райондин школайра аялри гьар школадай кӀватӀна, саки 70 аял, урусдалди кхьизвайбур, лезгидалди кхьизвайбур. Гьабурун шиирар за редактировать авуна, туькӀуьрдай чкаяр туькӀуьр хъувуна, гьабурун шикилар алаз, гьар сада са шиир авайди ва, вад шиир авайди ва, цветной обложкада, цветной формада брошюраяр акъудна, 10 за гьа куь аниз, КӀварчагъиз, ва аялрихъ хкана, вад за, Экери, НуьцӀуьгъри аялрихъ хкана, вад за Курхуьруьнбурухъ хкана, гила амайбуруни чна кӀватӀна санал, кьилди «Алмаздин къашар» лагьана ктаб акъудзава. Им гьелбетда аялрини рикӀ жеда, чпи кхьей шей, чпин шекил аваз ктабда акурла, им еке тир кӀвалах я. ГьакӀ хьайила за, мад куь рикӀик вуч кватӀа лагьа, квез вуч гьихьтин куьмекар кӀанзаватӀа лагь. Куьне, суал, куьне сифте кхьей шииррикай суьгьбет ийин. Сифте аял вахтар тир. СтӀал Сулеймана Ватан яз, ахьтин патриотический кӀвалахар ва аял икьван. Ну, рахаз кӀанз, гзаф рахаз, и квез аквазва, за арабир туьтуьрел намзади, заз духтур лугьузвайди, рахамир, рахан таз гьажиди жедач хьи. Муаллимдивай рахан туна къваждач хьи. За чуьнуьхай са кӀекрекай чуьнуьх кхьена, ахьтин куьлуь шиирар кхьена, ахпа са сеферда ихьтин са дуьшуьш хьана, регъуьн нубат атана, чпиз мукьва-кьилийриз, ришвет гайибуруз юкъуз жезвай нубатар. А муькуьбуруз йифиз, чал нубат аватна йифиз, зунни чибахъ кьведни фена регъуьз, регъуьхбандин кьилив фена, регъуьхбан ада тӀвар завай кьадач. Кьакьа тим тира, килигна зун чувалар ава, регъуь ицларихъ килигна, садбур винел ава, садбур тӀул ава, бязибуру кӀаник къван ква, бязибуру кӀанер ктӀана, нубатда къвез. Чувалди за вуч авуна, и регъуьз фена, нянихъай хъфидайла, регъуьхбанди лагьана, чан вах лагьана, чи дедиз, чан вах Къизилгуьл, и вад цӀегь, и 20 гьуьндуьшка, вал аманат, вал Аллагьдал аманат, зукь фейила, къенепатар тар вегьена, ви гъуьр регъуьх. Ни къула са жуьредин кӀарасар гъана, цӀай затӀни туна. На, де гила арабир физ, гъуьруьз килигиз, муьрцигъан ягъиз, муькуьди гьазур хьайиди, туна акъудиз, твазвай вахтар шишалра, заз чарни кралдач зи къултухда гьамиша авай тир. Заз башламишна шиир кхьиз. Регъуьн са пад. Кур хьанва цӀегьерин, кьилелни къуьн къур, гьуьндуьшкайри верчерин. ТӀекьни цӀимил хкатзава гъуьруькай, чаз файда амач и касдин регъуькай лагьана. И шиир кхьена за, гьа икӀ гила зунни уьзя я, таяри тушириз кӀелна за, я, вири хъуьрез башламишна, чкӀана хуьруьз, атӀабурун лагьана, гьана гьарай-вараяр хьана, ахпа дахди лагьана, гьа шиир лагьана, на майданда акъудайтӀа, ваз а кӀвалера чукурда. Гьелбетда, ибур сифтегьан аялвилин шиирар тир. Гуьгъуьна уьмуьр инсанди гьар жуьре физвайди я. Школада кӀелдай вахтарани зун къвез хъфизвай тир, са сеферда заз акуна, исятда дворец культуры алай чкадал куьгьне клубар алай тир. А клуб рикӀин хъахьила, заз шад хьана авайди я, вацра са-са кино, са затӀ жедай, тахьайтӀа мичӀи хьун тавуна чира. За гьа школада кӀелзаваз, ислягьвал дяведал гъалиб жеда лагьана, Кореядин, абурун дяве авай, гьадакай кхьена. Бригадир Азиз лугьудай са кас ава, ина заз тапшурмишна редакцияда, гьамиша шиирар жедай туш, ихьтин флан касдикай кхьихь лагьана, бригадир Азиз кхьена. И клубдин рикӀинар хаз акурла, зани гадарна за кхьихь лагьана, зун инихъ атайтӀа, редактор Алахвердиев Жалални ава, Хуьруьг Тагьирни ава, Къияс Межидовни ава, кьве муаллим, и Кьасумхуьрелайни. Гьабуру атана шиирар разбирать авуна, ахпа и Алахвердиева лагьана, и Сажидина лагьана шиирар кхьизвайди я. Ахпа Тагьир дайиди, Хуьруьг Тагьира, чӀехи парлай тирди. Заз лагь кӀвални, япар алаз алан хьана, за гьадан япар са шиир лагьайла, няниз хъша вун чаз кӀанда лагьана, выступать чахъ галаз. Ну, са вахт хьана. Гьанал хъфена шиир лагьана за, са кьве шиир кӀелна, масабуруни кӀелна. Зун инал аптекарди, чи стхади я, бухгалтер кӀвалахзавай больницади, гьадаз чир хьана хутахна кӀвализ йифиз. Пакамахъ фейила, а хъсан къимет тагай, и шиирар хъсанбур гьисаб тавур муаллимди тарс аваз. Сейдгьасанов, къарагъ лагьана, тарс лагь. Муаллим, заз чизвач. Вучиз лагьана. Зун сефиз кьетӀур хвалай авуна, вун сефиз лагьана, сегьнеда билбил хьиз авай лагьана, ацукь! Идани са лагьана. Ну, ибур алатна са хейлин вахтар хьана. Школада зун добровольно армиядиз фена, гьана хтана мад за школада кӀел хъувуна. Ахпа за жуьреба-жуьре кӀелайла, зун инкубатор станцияда электромеханик яз, за Буйнакск механический техникум куьтягьнаваз. Гьана кьабулна, гьаналай башламишна зи творческий путь. Заз лагьана хьи, вун ненормированный труд я, ваз кӀандатӀа йиф-югъ ксус, только инкубатор станцияди кӀвалахрай. 70 манат тал, круглосуточно кӀвалахзава за, югъ акъудун патал свободно за вири регулировка авуна куьтягьна, за къачуна библиотекада Литературная Россия, литературный газетар, ибур кӀелна. Им хъсан статья я, им кӀелна кӀанда, эхь, ина вуч аватӀа, и кӀвале, и кӀвал тирвал кӀелна газетар. Ахпа и къуншидал са бывший редактор алай тир, Шагьбаз дайи лагьана. Чан хва лагьана, ваз лагьана, еке дережайрихъ. За Шагьбаз дайи лагьана, за бегьемсуз ефрейтор я, генерал жез умуд авачирди. Гьа инлай за башламишна, яваш-яваш, яваш-яваш кхьиз башламишна. Ахпа и инкубатор станциядай чун совещаниедиз фейила, Магьачкъаладиз фейила, Магьачкъалада совещаниедилай гуьгъуьниз я вилик вахт авайла, зун фена Союз писателдиз, Межид Гаджиев ва Табасрова, рагьметлу Ибрагьим Гьуьсейновни, ибуру завай шиирар за акъудна хутухдавай тетрадда кӀелна. Бурлух эрекь чехир вацӀан, кьасабнай за жунгав шазан, вуна тунал шад тир хазан, вуна вучиз атаначир. Аквазва вун кьацӀай рухвар, им пуд йиф я квахьна ахвар, ида за вун нутагъар, вуна вучиз атаначир. Шаксуз кӀвалин кӀан хкатна, цакни сурун фул акатна, къе ахладуз серекатна, вуна вучиз атаначир. И шиир акурла ибур цавуз акъатна, са кьве шиир мадни галаз акъудна. Альманахдиз Сажидин вуна вучиз атаначирдал машгьур хьана. И шиир гьатта Бубагажи Кулиеван гъиле гьатна, рагьмет хьуй вичиз. Гьада Омар Аюбоваз лагьана хьи, и шиирдиз мани кхьихь. Эвер Нурзамалди вуна вучиз атаначир, атаначир лугьудайди мани тунардалди. Ну, гьадалай гуьгъуьниз рахунар гзаф хьана, муькуьд хьана, ну, исятда гьич тахьайтӀа, гьадалай гуьгъуьниз алай вахтунда уже 80 йисан юбилей къаршиламишдайла, 20 ктабдин автор. Прозада за Ашукь Уьзден лагьана, Мугьаррам Тухуьрви Гилидал ва Къуйсундал физ, гьана Мугьаммед Ярагъидин сухта хьи, гуьгъуьна вичикай ашукь хьана. Гуьгъуьна шаир хьи, чи тарихда авачир шаир, жагъана Ашукь Уьзден. Гьадакай заз ктаб ава, прозадин, гьам куьне интересовать авуртӀа, абур акъатнавайди я ктабар. Адалай кьисарик библиотекара жагъидач, гьам за кӀусар яз, са хейлинбур, Межид Жамидин авайла, Самур журналда ам авурди я. Печатать авурди я, адакай кьилди ктаб акъатна. Риваятрин камари гьикӀ атана арадал. Лугьуда хьи, ваз флан кас чидани. Эхь, гьикӀ чида ваз? Вуна гъиле алай ван тӀуб хьиз. Ваз ви ван тӀуб чизва? Эхь, чида кьван? ТӀварар лагь кьван. Лагь кьван. Идаз гьикӀ лугьуда куь пата? Лезгидалди. Вун Магьарамхуьрел тушни? Пенсия лугьуда, гьикӀ лугьуда? Чидач? Куь хуьре гьикӀ лугьуда тупӀарал? Лагь кьван, тӀварар лагь кьван. Урусдалди хьи авач, чун урусар туш кьван, чун лезгидал я. Бес куь муаллимар чида, квевай хабар кьада, аялри. Эхир зун мажбур хьана, и кӀвалахдин гуьгъуьна къекъвез, квез гьикӀ суал гузватӀа, акьахна фида автобусда хабар кьазва. Фида рекье, ацукьай чкада, къарагъай чкада суалар гузва жуьреба-жуьре. Заз и тупӀарикай гзаф шей жагъана. Сефигъид лагьана: ан тӀуб, ман тӀуб, къулан тӀуб, дерзи тӀуб, нетӀер рекьидай къузи тӀуб. Са маса дине элизги, Хинсир, Бинсир, Султан, Муса, Бигьан. Султан — им кьакьанди я. Муса — идаз чувуд тӀуб я лугьузва бязибуру. За даже рагьметлу Гайдарован кӀвале ацукьна, чна гьарда ацукьна, зун фейила кьил чӀугвадай тир. Чай хъвадай чкадал за: я муаллим, гьай, на тарс гудайди я. Идаз си тӀуб лугьуда. Къалурдай тӀуб. Указательный, има. Я муаллим, аку лезги лугьун за кьве тӀуб ваз къалурда. Вуч ванна? О, там Абдулкъадир я, къалур жезвани. Яра, кьулухъ хьана къвезва, гьа. Я хва къе тура, хасталарни куь ихьтинбур. Гила гьада лагьайвал, ахпа за тупӀарикай риваятар туькӀуьрдайла, авай тир мисалар халкьдикай, дуланажагъдикай, партиядикай, ватандикай авай тир мисалар. И тупӀарикай за са газетдин чин ацӀай шей акъатайла, ам Риза Шихсаидова лагьана: я Сажидин муаллим, ваз абур гьинай жагъана? Заз халкьдин арадай. Вуна лагьана за ада сурарин къванерал алайбур кӀелна заз жагъаначни? За чан алайбурувай хабар кьуна за. БицӀи тӀуб. Дишегьлийрин закӀал тӀуб. Итимдин закӀал тӀуб. Шагьид тӀуб. КӀанчӀал тӀуб. За аялриз лагьана, за туькӀуьриз башламишна. И муч, муч, муч халича. Рахазвайди тупӀарикай я. И муч, муч, муч халича. Чан сад, рикӀер 21. Инсандиз 21 рикӀ ава. И тупӀарикай рикӀ гьинава? Гьар са тупӀуз вичин тупӀун рикӀ ава. Иниз вуч лугьузва? ТупӀун рикӀ. 20 тӀуб, 20 рикӀ, хуруда авайди. Ибур вири, гьелбетда, гьар са мисал чна халкьдинбур я лугьуда, са ни ятӀани кхьенвайди я эхир, са нин ятӀани сивяй акъатна эхир. Гьа и тупӀарикай риваят акъатайла, рагьметлу Гуьлмегьамедова заз кхьена: Сажидин муаллим, ви чан сагъ хьуй, на кхьенвай риваят чӀалан илимдин векилриз риваятрин риваят хьана кӀвалах я. Гьа икӀ заз еке тир къимет гана Арбен Къардаша. Ада лугьузва: нет аналогов. Яни чна халича храдайла, чешнедин хразвайди кьван. Чна словарь кхьидайла, чешне къачузва, чна букварь кхьидайла, са гьинлатӀа чешне къачузва урус ктабдай муькуьбурулай. Сажидинанбур риваятар хьана гзафбурулай, абур вири мисалар абур яз хьана. Риваятрин за граница гегьеншна. ТупӀарикай риваят, кьилди, гъилерикай риваят, вилерикай риваят, кьиликай риваят, рикӀикай риваят, рикӀихъ галаз алакъалу, кӀвачерихъ галаз алакъалу, дабандикай риваят. Дабан, агъ дабан ава. Ахиллесова пята авайди. Оказывается, чи лезгийриз аватӀа ам чин девирдилай инихъ чӀал авай, чун куьгьне къадим чӀал авай инсанрикай я. Идалайни къецелай зун исятда са хейлин яшар атанватӀани, за компьютер освоитна. За зи вири произведенияр язава, за гьана вложитьзава, за Фейсбукдихъ галаз. АтӀа Одноклассникриз зун фидач, хердез жезва ман гзаф чкайрикай. Стихи.руда са хейлин шиирар ава зи, лезги чӀалалди, урус чӀалалди, муькуьбур, абур. Гьа и Фейсбук себебдиз заз Сергей Михайлов Маслов лагьана са шаир гьалтна, за идан тарифар авурла, ахпа ида зазни авуна, ахпа за идаз подстрочникар ийиз, рекье тваз, ада заз авуна, ийиз рахкурна, гила заз и тариф авун туш, Расул Гамзатоваз гьихьтин хъсан переводчикар жагъанатӀа, Наум Гребнев, Яков Козловский, переводчикар. Им гьахьтин удивительный, инал атанвайди чи журналист я, и касди, чара касди тарифзава хъсан переводар. Гьадан рикӀ алайди я ихьтин макетар авун, кораблийрикай ихьтин, вуч ихьтин моряк я. Гьадан пеше, хъсан шиирар кхьида, хъсан переводчик я, чӀехи пай гузватӀа рекьиз. Эхир аватӀа польский са Михаил Лодзинвайди са касди кхьена гимн бумажным кораблям. Юмордалди. Заз им бегенмиш хьана, за идаз чухсагъул лагьана, заз вахъ галаз таниш жез кӀанзава лагьайла, ам захъ галаз таниш хьана, ахпа за идаз ракъурна, зун представить авун паталди вуна вучиз таниш жез. Гьама Багандов ада, Баудин Казиевлай са кумекдин хъсан перевод авуна, ну дуьз переводист хьаначтӀани, ну перевод хъсан хьана, гьана, атӀа перевод акурла, ада польский чӀалаз перевод авуна, заз чухсагъулар, аферин лагьана. Гила, гьелбетда, манияр 100-лай виниз, манийриз гафар кхьенвай автор я. Кьасумхуьруьн шарсара, Чан зи Кьасумхуьр, Бажанахъ, Шихмир Зарини зи хтулдиз кхьейди я, Билишер, Бажанахъ, Эльмира, Эльмирадиз, ну, радиостанция дерзабаз кала заз фейи хвейила, гьана са оператор ава, ада тӀалабна вичиз са шиир кхьин. За ихьтин зарафатдин шиир кхьизвайди я. Валлагь, гьикӀ тир рикӀелай алатна, Багъда билбил рахаз ширин аваздал, къизилгуьллер къерез хьана аяздал, ашкъидин дерт акъатзава даяндал, заз акурди ахвар жал, Эльмира. И шиир гьатта Халил Халилован гъиле, гьада кхьена, хъсан мани кьатӀна Эльмира. Даниял Къазиева абур язва, Агъа Советскийдавай ашукьди язва. Адалай къецел зун Гилидал акъатай арада, ана директор школадин, тадиз зун тухвана аялриз, давай на Сажидин муаллимдин буржна ам я. Ну, инихъ хьана, анихъ хьана, гьарда са кьвед-пуд шиир кӀелна за. Ахпа за, за рушариз квез мани посвятить авун паталди низ кӀанзава, кӀан вирдаз ийизва. Ида адан тӀвар, ада идан тӀвар кьазва. Хьанач, ида куьтягь хьана, перерыв хьана, экъечӀдайла и рушариз физкультура, вирда зун алчудайна кьуна. Ида заз, ада заз, вуна кьуна чарар башламишна са тӀвар квез. Ахпа сада зун кьуна зурзурни, я муаллим, заз кхьихь, тӀвар вуж лагьана. Квез вуч, вун Гилери ханум яда, анса ваде, намизад я вата ашукь, ваде язва. Гьадаз за кхьена, амма манияр акъатна арадал, икӀ за гзаф кхьенва, манияр тӀвар авазва. Гьелбетда, именно зун квехъ галаз гуьруьшмиш жеда, гьа чкада квехъ галаз гуьруьшмиш хьана. Акьван гзаф рахунар, луькӀуьнар гила жуван тарифар авун туш, ну квез чир хьана кӀанда хьи, гьелбетда, муаллим хьайила, муаллимди хъсандиз шиир кӀелна. Эй, Сулейман, жемир вереман, вун хьиз кӀаначни керем, Аллагь патал ваз са къелем, кхьидай дафтар кӀаначни, лагьайла, аялдин япар къажна. Интерес авачида, куьне гузвай тарс, куьне кӀелзавай шиир, атӀана мад сеферда кӀандайвал гайи вахтунда, гьам сад лагьайди ваз ашкъи къведа, кьвед лагьайди аяларни вал машгъул жеда, ваз тарс гуз регьят жеда. Аялрини чпи башламишда са вуч ятӀани кхьиз. ГьакӀ хьайила заз кӀанзава хьи, квехъ еке агалкьунар хьана. Ну шиират, им Аллагьдин патай гузвай са пай я. А пай вирдаз авайди я. Вирдахъ къуват авани? Ава. Ну вирдакай пагьливанар жезвачтӀани, къуват ава ман. Инсандихъ гьикӀ къуват аватӀа, вирдаз манияр яз жезва. Устаддивай хьиз жезвачтӀани, ну манияр яз жезва. ГьакӀ хьайила еке классик Етим Эмин хьиз, СтӀал Сулейман хьиз тахьайтӀани, куьнени ахтармиша. Килига, а Сулейман бубади кӀел-кхьин течир, я дафтар, я закиз амучирда. ГьикӀ кхьизва, гьада шииратдал машгъул хьайила, духовный, руьгьдин девлетлу жезва, рахаз чир жезва, луькӀуьниз чир жезва. КӀела маса шаирри вучизватӀа, муькуьди ятӀа, амма гьакӀ хьайила квез мад суалар авайбур аватӀа, за яб акалзава, зун гзаф рахун хьанва. Лагь, рикӀик квай суал лагь. Ну за 25 йисуз тарсар гана, заз такур аламат, такур керемат авач. Аялар, гьелбетда, аялар я. Абур гьакӀан нер авахьзавай аялар гъана, абурукай инсанар хкудзавайди я. ГьакӀ хьайила гьар са аялдиз вичин багьна, вичин алдатмишун муькуьд авайди я. Ну, муаллимар руьгьдин устӀарар хьана кӀанда, куьне чи акъатзавай цӀийи несилдиз тербия гана, хъсан акьуллу, дуьз рекье твазвайбурукай. Авани? Шиирдин кьилин тема лагь. Кьилин тема авайд туш шиирдихъ. Шиир. Просто аквазва заз, месела, исятда Шарвилидкай за гьич авачтӀа са 40 шиир кхьена. Гьар йисуз, гьар мярекатдал за цӀийиз хкизва. СтӀал Сулейманан гьар са мярекатдал зун экъечӀдайла, зун цӀийи шиир гваз экъечӀзава. Калди хьиз герен-герен сивяй акъудиз, багъламадик кутаз, кьуьлиз жагъудач. Кьилин темаяр авайд туш. Вирик инсанди, месела, заз са хъсан тӀебиат гуьрчег хьуна, за гьадан тӀебиатдин картина язва. Сада краскадалди язавайди, за гафаралди язва. Гатфар бере жагъун кӀанда, кьве хкифди вер кӀанатӀа, куьк йикӀун хинкӀарди винел хкани ина сер кӀанатӀа. Папакайни жен табакьун, жуван кӀвале жув тамада, жедалди им тамада. Хъсан татар мад чида заз, сирке гъилелди кабаб, дуьшпирдин дад чида заз, жагъана хьун нери кьаб. Хъсан татар нахъ кайна, вичивилиз гаф авачир, вучни дицен пел кӀваляйна, гъуьрмихъди са саф авачир. Ибур, гьелбетда, шаир хьайила, шаирар авайди я моментально кхьидайбур. Шаирар авайди я фагьумна, муькуьдида, вирдахъ сад туш. Заз любой са межлисдал зун ацукьна, за шиир кхьизвайди я. Куьз лагьайтӀа, шофёр хьайила хъсан, машин алдайла, моторди ван авурла чӀуру. Гьадаз чир хьана кӀанда, кулачковый валдин яни, коленчатый вал яни, клапанрив яни. Гьа чир тахьайтӀа ам шофёр туш. Шаир ятӀа, любой моментда, художник ятӀа, любой моментда. За шикилрални гзаф алахъайди я зун. Ну, за алахънач. Ана даже и чи хуьре авай Агъа СтӀалдал акъатна хьайитӀа, кьейибурузни памятникдин кьил за заливать авуна амайди я. Гьада гуьгъуьниз зигяй контурар абур квачкӀана амаз муькуьлайтӀа, ам за вири, за 11 томдикай ибарат тир школа искусства къачуна гьанра кӀелна. За масатӀар кӀелна, за скульптурадай, муькуьбра, гзаф са хилерай за алахъна. Ну, килигна и шииратдин рекьяй хьиз, захъ ахьтин агалкьунар вуч акурди, за гьабур акъвазарна. Мад суалар авачтӀа, чи ихтилатар я, са Сажидин муаллимди хьиз гуьруьшмиш хьи, мисал хьана. Квел Аллагь рази хьуй. Квехъ агалкьунар хьурай. Мад сеферда чи чал-гьалтай арада хотя бы са-са шиир кьванни гвачиз хьайитӀа, заз хъел къведа. Вучиз лагьайтӀа им за тум яз санва, куьне ростки гана кӀанда, пис-хъсан лугьудай туш. Къачуна са вуч ятӀани кхьихь. Телефондай хьайитӀани, гьина хьтин зал агакьара, за гьам дуьз кӀалубдиз гъана, ахкурда квел. Университетда жуьреба-жуьре рекьера, за гьанваз бязи студентри заз, Сулейман бадедин уьмуьрдикай гзаф гуз вакилатӀа, зи рагьметлу баде гьада девирда колхозда завхоз яз, жезва школаяр, яслияр, маса конторар, абур вири гьада девирда аваз чидай, гьакӀ адалай кьисалани за лап аял чӀавалай башламишна кӀватӀдай материалар. Куьне кӀватӀа материалар, квехъ агалкьунар хьурай. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе чи шииратдин кимел мугьмандиз атанвай Дагъустандин университетдин филологиядин факультетдин са кӀеретӀ студентар атанва. Гьелбетда, абуру суаларни гуз сифтегьан сеферда регъуьзва. Заз кӀанзава хьи, гьабурухъ чпин гъиле кьунвай кӀелунин рекье агалкьунар хьана, чи лезги халкьдин сивера амазмай литературада ихьтин гегьенш къатариз чирди хьанвай шейэр жагъур хъувуна, чи чӀалан литературадин хазина артухарун ва инал куьне атана, захъ яб акална, квез чухсагъул, чахъ яб акална, квез чухсагъул, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Гуьгъуьна уьмуьр инсандин гьар жуьре физвайди я. Школада кӀелдай вахтарани зун къвез хъфизвай тир. Са сеферда заз акуна и исятда дворец культуры алай чкада куьгьне клуб алай тир. А клуб рикӀин хъахила, за шад хьана авайди я, вацра са-са кино, са затӀ жедай, тахьайтӀа муьтӀуьгъ тавуна чара. За гьа школада кӀелзаваз, ислягьвал дяведал гъалиб жеда лагьана, Кореядин, абурун дявевал гьадакай кхьена. Бригадир Азиз лугьудай са кас авай, ина за тапшурмишна редакцияда, гьамиша шиирар жедай туш, ихьтин фактар кхьихь лагьана, Бригадир Азиз кхьена. Ахпа и клубдин рикӀинра хаз акурла, зунни гадарна за квехъ лагьана, за квехъ агакьарда лагьана, зун инихъ атайтӀа, редактор Алахвердиев Жалални ава, Хуьруьг Тагьирни ава, Къияс Межидовни ава, муаллим, и Кьасумхуьрелайни. Гьабуру атана шиирар разбирать авуна, ахпа и Алахвердиевни лагьана, и Сажидини лагьана шиирар кхьизвайди я. Ахпа Тагьир дайиди, Хуьруьг Тагьира, чӀехи парлай тирди, заз лагь кӀвални, мукьва япарал залан хьана, за гьада япар са шиир лагьайла, няни за хъейна вуч янадиз лагьана, выступать чахъ галаз. Ну, са вахт хьана. Гьанал эхирна шиир лагьана за, са шиир кӀелна. Масабурун кӀелна. Зун инал аптекадин, чи стхади я, бухгалтердин кӀвалахзава больницадин, гьада чир хьана хутахна кӀвализ йифиз. Пакамахъ фейила, а хъсан къимет тагай, и шиирар хъсанбур гьисаб тавур муаллимди тарс аваз. Сейдгьасан къарагъна гьана тарс лагь, муаллим, заз чизвач, вучиз лагьана. Зун сефиз кьетӀур хва лагьана, вун сефиз лагьана, сенеди билбил хьиз ава лагьана, ацукь! Ида низ са лагьана. Ну, ибур алатна са хейлин вахтар хьана. Школада зун добровольно армиядиз фена, гьана хтана мад за школада кӀел хъувуна. Ахпа за жуьреба-жуьре кӀелайла, зун инкубатор станцияда электромеханик яз, за Буйнакск механический техникум куьтягьнаваз. Гьана кьабулна, гьанлай башламишна зи творческий путь. Заз лагьана хьи, вун ненормированный труд я. Ваз кӀанда йиф-югъ ксус, только инкубатор станцияда кӀвалахрай. 70 ман, только круглосуточно кӀвалахзава за, югъ акъудун патал свободно за двери регулировка авур куьтягьна, за къачуна библиотекада «Литературная Россия», «Литературная газета», ибур кӀелна. Им хъсан статья я, им кӀелна кӀанда, эхва, ина вуч аватӀа, и кӀвале, и кӀвал тирвал кӀелна газетар. Ахпа и къуншидал са бывший редактор алай тир, Шагьбаз дайи лагьана. Чан хва лагьана, ваз лагьана, еке дережайрихъ. Заз за Шагьбаз дайи лагьана, за бегьемсуз ефрейтор я, генерал жез умуд авачирди. Гьа инлай за башламишна яваш-яваш. Ала, герек хьана совхозда. Гьихьтин хьайитӀани квез хъсан гъавурда авай инсанар, камаллу инсанар, уьмуьр акунвайбур жагъидайди я. ГьакӀ хьайила заз квез чизва, куьне материал кӀватӀзавайди я. Куьне и хел, муаллимрин хел хкягъунихъ гьихьтин метлеб ава? Лично вуна ваз лагь, исятда дуьньяда цӀанва жуьреба-жуьре пешекарвилер. Вот и лезги чӀалан муаллим хьун паталди квез квекай куьмек хьана, куь гьихьтин мурад аваз экечӀна аник? А вуч кӀантӀан хьуй лагьана, экечӀдач хьуй, яни? Сад лагьайди, жуван хайи дидед чӀал чир хьана кӀанда хъсандаказ. Куьне гьи школада кӀелда? Зизик хуьре, Зизик школа. Зизикрин школа. Зизикрин школада. Тарс гайи муаллим вуж я? Искендаров Искендар. Манияти я, ама. Ам директор. Директор я. Манияти школин директор. Я. Лезги тарс ни кӀелда квез? Искендаров Искендар. Гьада гьикӀ гада тарс? Хъсандиз. Куьн гьи райондай я? Сулейман-Стальский. Гьи хуьряй я? ЦӀийи Макьар. ЦӀийи Макьарла. Ну, хъсан муаллимар авайди квез. На гьикӀ лагьана хкяни тарсар я ма? Ну, дуьньяда гзаф профессияр ава, амма гьада вичи хкязава. За муаллимвал хкяна, зун русско-дагестанский отделениеда кӀелзава. Ана лезги тарсарни гуз жезва ва урус тарсарни. Лезги тарсар гунин метлеб я хьи, жуван халкьдал рикӀ хьун, жуван чӀалал рикӀ хьун, жуван чӀал виниз хкажун. Гьар са инсандиз лезги чӀал хъсанни чидайла, адан кьил гьамиша вине жеда. Куьн гьи райондай я? Магьарамхуьр. Гьи хуьряй? Новоаулда. Заз ана ярар-дустар гзаф авайди, Магьмудалай башламишна. Так квез ни кӀелда тарс лезги чӀалан? За лезги чӀал изучать авачир. Туш? За азербайджанский чӀал изучать авачир. Заз чизва куьне, Новоаулда авайбур азербайжан чӀалалди рахазвай чӀал заз чида ма, эхирекра гьа я кьван. Квез кьилди отделение авани? Азербайджанский. Азербайджанско-лезгинский язык. Я. Куьн гьинай я? Сулейман-Стальский. СтӀал Сулейманандай я, ЦӀийи Макьарлай зун. Я. Куьн инай, бала? Рутульский районда. Рутульский районда Кьлюта. Кьлюта яни? Зун чара авайтир гьана. Кьлютари. Ана рутулди иске, амма Маисат яни вуж ятӀа са хъсан учительница ава ана. Рутульский районда хуьр зи хиялда амач, интернетдик квайди пай, чи алакъаяр авайди я. Гьадахъ галаз. Так, рушар, куьн инай? Кьурагь райондин Аладаш хуьре. Куь хуьре? Аладаш. Аладашдай я. Между прочим, Аладашдин руководительди завай тӀалабна чпин хуьруьз са шиир кхьин манидиз. Ва за шиир кхьена, припев жагъид. Чпи кхьей шей, чпин шикилни заз ктабда акурла, им екетир кӀвалах я. Гьакӏ хьайила за мад куь рикӀик вуч кватӀа лагь, квез вуч, гьихьтин куьмекар кӀанзаватӀа. Куьне, куьне сифте кхьей шииррикай са суьгьбет ая. О, сифте аял вахтар тир. СтӀал Сулейманан ватан яз, ахьтин патриотический кӀвалахар ва аял яз. Ну, рахаз кӀанз, гзаф рахаз, и квез аквазва, за арабир туьтуьрдиз намзадди, за духтурди лугьузвайди, рахамир, рахайтӀа сагъ жедач хьи. Муаллимдивай рахун тавуна жедач хьи. За чуьнуьхай са кӀекрекай чуьнуь кхьена, ахьтин куьлуь шиирар кхьена, ахпа са сеферда ихьтин са дуьшуьш хьана. Регъуьн нубат атана, чпиз мукьва-кьилийриз, ришвет гайибуруз юкъуз жезвай нубатар. А муькуьбуруз йифиз, чал нубат аватна йифиз. Зунни чи бах кьведни фена регъуьз, регъуьхбандин кьилив фена, регъуьхбан, адан тӀвар за кьадач. Кьакьан итим тир а, килигна зун, чувалар ава, регъуьн цларихъ илигна, садбур винел ала, садбур ава, бязибурун кӀаник къван ква, бязибурун кӀанер ктӀана, нубатда къвез чувалди. За вуч авуна, и регъуьз фена, нянихъ хъфидайла, регъуьхбанди лагьана, чан вах лагьана, чи дедиз, чан вах Къизилгуьл, и вад цӀегь, и 20 гьуьндуьшка, вал аманат, вал Аллагьдал аманат. Зун хъфейла, къене патай тар вегьена, ви гъуьр регъуьх. Ни къула са жуьредин кӀарасар гъана, цӀай затӀни туна. На дегила арабир физ, гъуьруьз килигиз, муьрцигъан ягъиз, муькуьди гьазур хьайиди, туна акъудиз, твазвай вахтар шишалра. Заз чарни карандаш зи къултухда гьамиша авай тир. За башламишна шиир кхьиз. Регъуьн са пад кур хьанва цӀегьери, кьилелни къуьл къур гьуьндуьшкари, верчери. ТӀекьни цӀимил хкатзава гъуьруькай, чаз файда амач и касдин регъуькай лагьана. И шиир кхьена за, гьа икӀ, гила зунни уьзягъ я, таяр-туьшериз кӀелна за, я, вири хъуьрез башламишна, чкӀана хуьруьз, гьатӀабурун гьана гьарай-вургьай хьана, ахпа дахдал гьана, гьа шиир лагьана, на майданда акъудайтӀа, за кӀвалера чукурда. Гьелбетда, ибур сифтегьан аялвилин шиирар. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Шииратдин ким башламишзава чна. Къе чи шииратдин кимел Махачкъалада государственный университетдин филологический факультетда са кьадар студентар хтанва, первый курс акьалтӀарна, кьвед лагьай курсуниз камар къачунва. Къе практикадиз абур хтанвайла, къада-къудратдай хьиз, чи дворец ятӀа зал гьалтна, абурун муаллим Гаджи Гашаров ва адан стха, и кӀеретӀ хтанвай студентри чи халкьдин сивера акьуллу, камаллу гафар, вуч аватӀани тарихдихъ галаз, литературадихъ алакъалу материалар кӀватӀиз атанвайбур я. И кӀеретӀдин старостани язва Алисултанов Мурад. Квез виридаз санлай хвашкалди. Чун шад я куьн атуна, куьн, заз чида, шад я, СтӀал Сулейман къекъвей райондиз атана, и Кьасумхуьрелни къвез хъфейди я ман, и райондиз атана, гзаф ихьтин инсанрин Мурад авайди я. Гагарин акуна кӀанда, Пушкин акуна кӀанда, Пушкинан ватанда гьикӀ тир фена лагьана, им СтӀал Сулейманан район я, СтӀал Сулейманан ватан я. ГьакӀ хьайила куьн и бахтлу, и берекатлу райондиз атанва, за умудда куьне куь материалар кӀватӀдай вахтунда, квез гзаф материалар жагъида. Ина гьи касдин къуьнелай кьуртӀани, гьам шаир, гьам писатель, гьам художник, гьам композитор, гьам манидар. Ну, гьа са вахтунда виридаз фу гузвай зегьметчияр авай район я им. Адалай алава яз, чи райондин кьил, муниципальный тешкилатдин кьил, мад куь университетдин филологический факультетда тарсар гайи муаллим Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович я. Зунни шад я куьн лагьайтӀа, гьа куьн ацукьнавай партайрихъ ацукьна, столрихъ ацукьна, зани са 30 йисан вилик гьа куьне хьиз тарсар чирайди я, экзаменар ахкайди я, яни чун са кӀвалин са хизан я. ГьакӀ хьайила, Мурад, чан хва, куьн иниз атунин метлеб вуч ятӀа лагь. Чун иниз атанвайди сад лагьай курс акьалтӀарна, лезги чӀалан родной де фольклор кӀватӀда лагьана, СтӀал Сулейманан райондиз. Яни куьне квехъ, квез ганвай гьич задание ава, яни сивин яратмишунар кӀватӀун. Куьне, квез тахминан чизвани, гьи хуьруьз фида, гьина вуч ава, чизвай ксар авани? СтӀал Сулейман райондин кацвай хуьрериз СтӀал. Ахпа зун фейила, а чӀехиди авач лагьана кӀвале. Ахпа гуьгъуьниз заз лагьана, абуру авазвайди я, тӀуьнар-хъунар ийиз авазвайди я. Зун мад хъфена. Мад авач лагьана. Пуд лагьай сеферда хъфейила, вуч и заз герекзавай итимдин уьмуьрдин юлдаш, зи бывший ученица хьана. У, я чан Сажидин муаллим, багъишламиша, муькуьди. Ахпа атӀа абур ацукьна хъсан хинкӀар незвайбур тир. Ахпа за лугьузва, куь хуьруькай за шиир кхьена, припев жагъизвачир. Жагъанан эхлан, аладач, аладач лугьузва, хуьруьн чӀехибур чпин кьил хъаладач, хъаладач хьана. Куьн гьинай бала? Мегьарамдхуьруьн районда Хужа-Къазмайрин хуьре. Хужа-Къазмаяр, я? Къудан ваз. Гьи кьадар ихьтин чан алай цуькверин букет я, куьне гила, вуна куь хуьряй жагъурда кьван. Ихьтин камаллу гафар, муькуьбур, тӀабур. Ну, заз гила кӀанзава, куьне и шииратдал рикӀ алайбур авани? РикӀ алайбур куьне виридан рикӀ алайди я. Ну, кхьиз гъиле авайбур авани? Особенно рушари пек алтадна, михьдайла, хъсан настроение авайла, къведайди ихьтин хиялар, муькуьбур. Ну, куьне гьелелигда ихьтин кхьинар ийизвач ман авани? Авун паталди вуч авуна кӀанда? Гзаф кӀелна кӀанда классикар. Куьн гила сифте гьатнавайбур я, куьне за умудда хьи, куьне куь кӀелдай факультет куьтягьдалди, куьне гьелбетда газетриз гуда материалар, куьне рассказар кхьидайда рассказ кхьида, шиирар кхьидайда шиир кхьида, музыкадал машгъулда, Чун машгъулда. Гила квез ихтияр аваз ятӀа заз куь рикӀик квай вуч суал аватӀа гуда. Гьихьтин суал аватӀа лагь, гьи рекьяй. Квехъ гьихьтин суал гуз, гуз. Зун месела, ну, 90 йисуз за тарсар гана. Куьтягьна гуьгъуьниз факультет. Ну, исятдани зун кӀвалахик кватӀани школайриз физва, гзаф са цӀийи кӀвалах авуна за. И къванцвалди школада авай аялри шиирар кхьизвай тир. Школайра мад кхьизвайди я. Ну, гьабур сад-кьвед амукьайтӀа, муькуьбур къакъатзава шиирдикай. За и чи школа, чи райондин школайра аялри гьар школадай кӀватӀна, саки 70 аял. Урусдалди кхьизвайбур, лезгидалди кхьизвайбур. Гьабурун шиирар за редактировать авуна, туькӀуьрдай чкаяр туькӀуьр хъувуна, гьабурун шикилар алаз, гьар садан са шиир авайди ава, вад шиир авайди ава, цветной обложкада, цветной формада брошюраяр акъудна, 10 за гьа куь аниз, КӀварчагъиз авай аялриз хкана, вад за Экерин, НуьцӀуьгърин аялриз хкана, вад за Куьрхуьруьнбуруз хкана, гила амайбуруни чна кӀватӀна санал кьилди Алмасдин къашар лагьана ктаб акъудзава. Им гьелбетда аялрини рикӀ жеда.